Kankare Annabi Ibrahim jal wonne miyar ba. أفلا تتذكرون؟ فتذكروا ما أنتم عليه هو الباطل. Nani i kan kare tiya, i kan kare bangi, i bani ke yala tuko tie babe. وأن ما أدعوكم إليه هو الحق. Min Annabi Ibrahim, min yi in tua maari yaala tie mo, kali ba ba nama. ثم رد القول عليهم قائلا, ya kulma Annabi Ibrahim ba liye ku yedi: وكيف أخاف ما أشركتم؟ Liba tie yaala min Annabi Ibrahim yaa jie yin taani yaala yeni taani o Tienu? الله أكبر. وهي أصنام جامدة. Li tie buli yaa tie, yaa lim bilka ya, yaa jami tie bala kisa. La mari, la yana da bilka, tie أصنام جامدة. Tie buli, ya ni bilka ye. لا تنفع ولا تضر. Li kan fur foni, li kan fur foni ba. لعجزها وحقارتها وضعفها. Kelima wan tie ta roma. Wakati ya ba ku, da ya ko cerbe ni jie ba. Ba yaa tie yaa bonla ba, ban yaa fi kuani ga ku. Wani bani ba ga banta, i gari bilo. Bani baa tieni ba, baa tieni yaali kuli, waato kuli ba. Ban tieni yaali kuli, bani gari kusa bila. Yaala tieni ba be. Shetani ne tua ku ya buli, ne ya lisieni. Arabin da pila buli, buli laa ta buli ya lisieni, hali ka ma. Alabi, yaala tieni ba be. ولا تخافون أنتم الرب الحق الذي لا إله إلا هو المحيي المميت الفعال لما يريد. Be tie yaala i mua, ولا تخافون. Ka i mua naa jie الرب الحق, i mua ya daano, o Tienu moma. الله الذي لا إله إلا هو. O tie yua kaa tiedi ba kuli ye, ko ku kaadi ba kuli ye le moma si wa. هو المحيي المميت. Wani n tieni o ye, wani n ku. Wani n ya ye, wani n bia. الفعال لما يريد. Wani n tieni, wani n tieni yaala. وقد أشركتم به أصناما. I tie buli, i tana. Alabi, i mua ya bi taani o Tienu i jie. Ta mi yo sena tieni me ke to me ke jie, amaa o Tienu. I tua ke Annabi Ibrahima, ka wan jie de, ya tie kuli bi buli ba ko ya de, bi jie o le. Mena ka baa jie, ban taani o Tienu yeni ya ko tie. Alabi, وقد أشركتم به أصناما ما أنزل عليكم في عبادتها حجة. Ke ku buli ya, o Tienu naa jiini ko dalili ba ko. O Tienu jiini Annabi ba, bi tili, na lo ba ko pampu. Sede ba Annabi mi tua, i kuli ŋu ba karatu. ولا برهان تحتجون به على عبادتها معه سبحانه وتعالى. I pia kuli yaala ke mi, ke o Tienu kuli ba salu, ke ti wule ko ku taa no tie. Ke yaa pia ba tari, inga bia ka gamiya, ba mo ni mi, o Tienu سبحان الله. Alabi, o Tienu kuli salu ba kuli ba soni ba. ثم قال لهم, ya fɔ ko Annabi Ibrahim yedi, استخلاصا للحجة وانتزاعا لها منهم, i ba don hujja i cai ki ɲa do kuli ya do. Ɲa do ku yedi ba: فأي الفريقين أحق بالأمن من الخوف. Jama ku mi yeni da, bi lie ku naani, i yaa ye bi yanduanma ni, ki ɲa tie da wani? أنا الموحد للرب. Min Annabi Ibrahim, n tie yua sie ni daro boro tie o Tienu yen bebe. أم أنتم المشركون به؟ Bi i mua, ya bi dawo tie la mo? والجواب معروف. Min yedi ma, li tie yaala ka yua kuli bani. وهو من يعبد ربا واحدا أحق بالأمن. Yua n pugi Tienu yen bebe, wani n la mi yanduanma. ممن يعبد آلهة شتى. Yeni yua n pugi Tienu boli boli. جمادات, yaa n tie yaala n ye kaa nye. E bi جمادات ni tani sema. Waa sa wa tie kuli ba. لا تسمع ولا تبصر. Waa gba, waa nua. وحكم تعالى بينهم وفصل فقال: Lani ku o Tienu bugi bi siiga ki yedi: الذين آمنوا. Yaaba n tuo mɔni o Tienu. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Amaa baa taani ma bi iimaano yeni jam, lan tie shirka, أي ولم يخلطوا إيمانهم بشرك. Baa taani mo yeni shirka ba. Boni sido Tienu yen bebebe. أولئك لهم الأمن، أي في الدنيا والآخرة. Bani n pia yanduanma dunia, pia yanduanma akhira. الله أكبر. Alabi, lan tie yanduanma bani tie nama yeni nanima, wala ya ngacho ni ba. A cuo o ni jie bɛ yo, a cuo o ni jie ɲɔga daano, bi kua ni baa tieda bɛ ba. Amaa yaa jie o Tienu, a baa jie bɔ ni ko. A jie ba lɛ bɛ ni cuo o ni jie bɛ tam fɔ. I jie bɛ ɲɔga daano, i jie bɛ, baa jie o Tienu ma سبحانه. O Tienu bia yɛn ko, o Tienu kuma lɛ ne, o tuuli o ba ko lɛ. Amaa o ɲɔga daano, yua jie o ko yaa ye da sɔni ni, a baa sɔ kato kato. Alabi, wani bua wa mbɛ, mumini wani n bia yɛn ko, wani n yɛlɛ yɛn ko, hali ma, hali ma saala. Mumini yɛn ko, ke mushrikin ba baa di, hali abada. وهم مهتدون, ka o Tienu ya bo bɔgɔni, في حياتهم, yenu tumuni, إلى طريق سعادتهم. I gerem ya sanu baa kerba to mi manama, وكمالهم, ya sanu baa kerba, وهو الإسلام الصحيح. Lan tie Islam diino, ya diino tie sahih. ثم قال تعالى, ya ko o Tienu: وتلك حجتنا, ya hujja min Tienu, ti tie hujja, آتيناها إبراهيم على قومه. Ka ti teni Annabi Ibrahima, wani ko Tienu yedi ma mi. Aywa. إشارة إلى ما سبق, ya aya tie waangi yaala n gali ge, من محاجة إبراهيم قومه. Annabi Ibrahima wan tieni hujja, wan darlo ne ka tieni bi bale ya. Lan tie تلك حجتنا, ku ye tie ma wala ke siban bale ba ko. Aha, ni waangi ya maama n pel ko, ku tieni toli, ku tieni bala hujja be, ku teni ku Annabi Ibrahim. Aywa, ودحض باطلهم, ku biidi yaala tuo tie bi faami ya alkalimi. وإقامة الحجة عليهم, i sieni ku hujja, ka bangi ba bo la, wan yedi yaala ku ban ka yedi. Ka ti maani. وقوله, o Tienu yedi: نرفع درجات من نشاء. Tin wani Tienu, ti duoni tin bua yua ya daraja. الله أكبر. Alabi, yua tin bua ya daraja ku duoni, Tienu yedi ma: قل اللهم مالك الملك. Bɛ ka, تؤتي الملك.